ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱤᱧ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱮᱛᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱢᱮᱭᱫᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱯᱞᱳᱰ᱾ ᱥᱟᱺᱡᱤ ᱤᱫᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱟᱯᱞᱳᱰ ᱛᱟᱨᱟᱭᱮᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱫ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟᱹᱧ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮᱭᱟᱹᱧ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱚᱛᱚᱭᱟᱜ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱯᱨᱮᱝᱠ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱳᱪ ᱟᱹᱧ ᱢᱟᱹᱢᱤ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱯᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱨᱮᱝᱠ ᱥᱳᱪ ᱟᱠᱟᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱷᱟᱛᱟᱨᱱᱟᱠ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ, ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱟᱯᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱤᱧ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱹᱧ, ᱚᱱᱠᱟ ᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱤᱧ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱮᱭᱟᱨᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧ᱾ ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱱ ᱜᱚᱫ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ? ᱢᱟᱱᱮ 8:50 ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱱ ᱜᱚᱫ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱚᱱᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱚ ᱟᱵᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱱᱟ ᱚᱱᱮ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱ ᱫᱚᱧ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱱ, ᱚᱱᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱹᱧ ᱟᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱚᱞᱚ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ, ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱟᱺᱡᱤ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱡ ᱯᱞᱮᱱᱤᱝ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟᱞᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱹᱢᱤ ᱯᱨᱮᱝᱠ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ तो तेरे को करना है ना कि हम लोग का वो आ गया रिज़ल्ट, है ना? तो हम पास हो गया है ना, मम्मी को बोलना फेल हो गया है ना। हम क्या करेंगे, हम तो वो रहेंगे, ᱩᱭᱩ ᱯᱚᱴᱚᱢ ᱜᱮ है ना। वो ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜ जैसे है ना, नाटक करेंगे और तुम वो करना। देखो, तेरा भी मेन रोल है, तेरे को करना है, मम्मी को बोलना है ना। फेल हो गया, देखो। हाँ, तो फेल हो गया, उसके बाद वो फोन ऐसे ब्लॉग करना है ना। हाँ, चलो, ऐसे डालेंगे, रुको ना, ऐसे है ना, वरना मम्मी गुस्सा हो जाएगा। नहीं, हम लोग ऐसे नहीं बोलेंगे। हाँ, तो अपना मत करना, मम्मी को दिखाना, मम्मी का रिएक्शन करना है। तो वहाँ पर दिखाना कि वो मम्मी क्या सब कर रहा है, मेरे को पूरा से ब्लॉग करना। मम्मी, देखो, देखो। अब ब्लॉगिंग वाला नहीं कर पाएंगे हम। अरे, तेरे को कुछ नहीं ना, मम्मी को ऐसे कैमरा करके रखना है बस, है ना? और वो तेरे को एक ठो देंगे वहाँ पर, वो टॉपर लोग का है नाम बस। वहाँ पर बोलना, "देखो, यहाँ पर रोल नंबर देखो, है, नहीं है वहाँ पर।" तो फिर वो बोलना कि ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜ भैया, बात नहीं करेगा और खाना भी नहीं खाएगा, है ना? बस ऐसे ही बोलना। ठीक? हाँ। कर लेगा ना? ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱯᱞᱮᱱᱤᱝ ᱜᱮᱭᱟᱞᱤᱧ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱤᱭᱟᱹᱭᱟᱞᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱛᱚ ᱟᱯᱮ᱾ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ ᱵᱤᱱ᱾ ᱦᱮᱲᱮ᱾ ᱡᱚᱢᱮᱭᱟᱭ, ᱪᱮᱴᱟᱜ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱟᱞᱚᱢ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ? ᱵᱟᱵᱤᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱜᱼᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱫᱚ ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱜᱮᱭᱟ? ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱧ, ᱱᱟᱛᱮ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱦᱚᱸᱧ ᱨᱟᱹᱜᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱱᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱦᱚᱪᱚᱭᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱯᱟᱥ ᱠᱟᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱠᱤ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱱᱟᱹᱧ ᱛᱮᱦᱮᱧ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱡᱚ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱟᱹᱜᱩ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟᱹᱧ ᱠᱟᱹᱠᱤ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ᱾ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱩᱱᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱵᱤᱱ ᱢᱟ᱾ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱠᱟᱹᱠᱤ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱟᱹᱠᱤ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱯᱮ ᱱᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱱ ᱠᱷᱟᱣᱟ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱦᱚᱸ, ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱫᱟᱞᱤᱧ ᱟᱨ᱾ ᱵᱟᱵᱟ, ᱫᱤᱠᱩ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ? ᱚᱱᱠᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱩᱭᱩ ᱯᱚᱴᱚᱢ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱛᱚ ᱯᱞᱮᱱᱤᱝ᱾ ᱢᱮᱭᱟ ᱠᱤᱱ, ᱦᱟᱱᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱤᱫᱤᱧ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱵᱮᱠᱟᱨ ᱠᱮᱭᱟᱭ, ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱢᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱥᱴᱟᱨᱴᱤᱝ ᱠᱚ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱯᱷᱮᱞ ᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱟᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱡ ᱜᱮ᱾ ᱱᱟᱛᱮ ᱨᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟ, ᱱᱟᱛᱮ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱹᱢᱤ ᱜᱮ, ᱤᱭᱟᱹ, ᱟᱞᱚᱢ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱡᱟᱜ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱮᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱼᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱤᱧ ᱛᱮᱧᱟᱝ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨᱮ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜᱼᱟ, ᱦᱳᱭᱛᱳ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱪᱟ ᱜᱮ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱢᱟᱣᱟᱭ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱛᱚ ᱵᱮᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱨᱮᱝᱠ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱹᱧ ᱢᱟᱹᱢᱤ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱠᱤ ᱦᱚᱸ᱾ ᱩᱱ ᱡᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱥᱟᱺᱡᱤ ᱢᱮᱛᱟ ᱫᱤᱭᱟᱹᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱩᱱ ᱡᱚ ᱟᱡ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱭ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱠᱤ ᱢᱟᱹᱢᱤ ᱠᱩᱞᱤᱭᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱟᱥ ᱮᱱᱟᱢ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱟ ᱩᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱨᱤᱭᱮᱠᱥᱚᱱ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮᱭᱟ, ᱞᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱢᱮᱱᱮ ᱠᱤ ᱵᱟᱹᱧ ᱨᱚᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱨᱤᱭᱮᱠᱥᱚᱱ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱛᱮ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱠᱷᱟᱱᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱟᱥ ᱠᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫ ᱯᱮ᱾ ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮ᱾ ᱥᱟᱢᱳᱥᱟ ᱠᱟᱪᱚᱨᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱥᱤᱸᱜᱟᱲᱟ ᱠᱟᱪᱚᱨᱤ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱠᱟᱹᱡ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱱᱤᱛᱚᱜ, ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ 5:40 ᱥᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱠᱟᱹᱡ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱥᱮᱫ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱪᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱠᱤ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤ ᱠᱟᱹᱡ ᱩᱛᱩ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱹᱜᱩ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱟᱨ ᱥᱚᱧᱡᱚᱭ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱠᱟᱹᱠᱤ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ᱾ ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱷᱳᱱ ᱨᱤᱝ ᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱯᱷᱳᱱ ᱛᱚ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱭᱟ ᱱᱩᱭ, ᱟᱹᱰᱤ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱳᱱᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱞᱤᱧ᱾ ᱛᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱮᱡ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱨᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱜᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱨᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱟᱹᱜᱩ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱱᱮ, ᱱᱮ, ᱱᱮ᱾ ᱤᱭᱟᱹᱭᱟ, ᱮᱲᱮ ᱜᱚᱫᱤᱧᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱮᱲᱮ ᱫᱚ᱾ ᱱᱮ᱾ ᱥᱟᱵ ᱢᱮ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱜᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱥᱟᱵ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱢᱚᱪᱟ ᱨᱮ᱾ ᱡᱚᱢ, ᱡᱚᱢ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱡᱚᱢ ᱢᱮ᱾ ᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱷᱟᱲ, ᱯᱷᱟᱲ, ᱯᱷᱟᱲ᱾ ᱟᱞᱚ ᱯᱷᱟᱲ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱥᱮ ᱦᱟᱯᱮ᱾ ᱠᱷᱮᱞᱟᱭ᱾ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱟᱡ ᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱚᱢ ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱢ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱡᱚᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ? ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ? ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱫᱮᱭᱟ? ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱛᱤᱠᱤᱱ᱾ ᱦᱳᱭ ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱪᱮᱫ ᱡᱚᱢ? ᱪᱮᱫ ᱛᱤᱠᱤᱱ? ᱵᱤᱥᱠᱩᱴ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱩᱨᱠᱩᱨᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱠᱩᱨᱠᱩᱨᱮ ᱠᱷᱟᱭ ᱵᱟᱭ᱾ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱵᱤᱥᱠᱩᱴ ᱜᱮ᱾ ᱱᱩᱭ ᱛᱮᱨᱟ ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱚ᱾ ᱮ ᱡᱚᱢᱮᱭᱟᱢ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱡᱚᱢᱮᱭᱟᱢ᱾ ᱪᱮᱫ ᱡᱚᱢᱮᱭᱟᱢ? ᱠᱷᱟᱱᱛᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱚᱢᱮᱭᱟᱭ? ᱠᱷᱟᱞᱤᱭᱟ ᱫᱮ᱾ ᱵᱟᱝᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱡ ᱠᱟᱹᱡ ᱚᱪᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱜᱮᱨ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱰᱟᱴᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱭ᱾ ᱡᱳᱨᱥᱳᱨᱮ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱧᱮᱞ, ᱵᱤᱥᱠᱩᱴ ᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱭ᱾ ᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱦᱳᱭ᱾ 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 ᱮᱭ, ᱵᱮ, ᱵᱮ, ᱵᱮ᱾ ᱱᱟᱠ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱚᱞᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭ, ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱷᱤᱛᱤ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱡᱚᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱞᱟᱴᱷᱟ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱱᱟᱠ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱵᱚᱞᱚᱱᱟ? ᱦᱟᱱᱮ ᱠᱟᱨᱚᱜ ᱠᱚᱨᱚᱜ ᱥᱟᱰᱮ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱜ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱤᱧ᱾ ᱛᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱤᱧ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ᱾